Ayan. Tatawid kami para mag-harvest ng pisonet. Kung titignan mo, kala mo mababaw, pero gatao yung lalim. Ayan. Lalim niyan. Hindi pa bumababa. Ayan, oh. Sasakay si misis sa salbabida. Palitukag ka lamang. Ibeng ya maitit. Akkan dokon na, palitukag ka. Tana kinenga ore. Tanggalin ko lang yung jacket ko. Ato lang, mamela mo kukukul. Amo na, amo na lang. Ang husay. Di, awa ko so ni ko dua, ah. Data ka so tu kwa, ah. Tu kwarto. Anni nga kamu tu? Anni nga kamu tang? Ah, sige. Unis. Lagi mo kanu sige kwa. Mamo bago, tami mo. Ayan, and then, akyat na tayo. Ayan. Akyat na, akyat na, akyat na. Akyat. Ang dulas. Tignan mo sa doon, sa puno, ah. Ando, naman kwarto na doon, ah. Hindi na, eh, magsampe ka lang. Magsampe na. Nasa kasama ko palitukag, eh. Kinakabahan ako na hindi ko maintindihan.